लड़ी ले जाओ, एक के साथ एक फ्री। अपना घर चमकाओ दिवाली पे और दिवाली मनाओ। दीवे लो, दीवे लो, 20 के 4, 20 के 4, 20 के 4। सस्ता हो गया माल, सस्ता हो गया माल। अरे ओ नंगड़ो, तुमने यही जगह पाई थी दुकान धरण वास्ते, हैं? क्यों किसी गरीब के पेट पर लात मारो हो? और कोई जगह नहीं मिली तुमने? अरे ओ मकड़े, यो ए धंधा पाया तुमने, हैं? बाप बेटा खाली सो दिक्खे, कुछ और धंधा कर लेंदे, कुछ और काम नहीं पाया तमने? अरे ओ लाला, धंधा कर तू अर चाहे तेरी लुगाई, हम तो मेहनत की करके खावांगे। क्यों बेटे? ओ लाला, कमा के खाण जाएगा ना, या गाल सरकारी सै, तेरे बाप की ना, या कर्मचारी सै ताड़ना सै। बेटे भीम सिंह, तू सिर्फ अपने बिजनेस पर ध्यान दे। ये जो कुत्ते बिल्ली फालतू बोलैं हैं ना, इन्हें तो मैं आप संभाल लूंगा। 20 के 4, 20 के 4, 20 के 4। अरे ओ मंगतू, किसने कहा कुत्ता बिल्ली तू? मन्ने कह आगे। देख, मन्ने कुत्ता कह लिए, मेरी लुगाई तै बिल्ली कह दी नी, पाड़ दूंगा मेरे साले नै बीच में तै, समझ गया? अरे ओ लाला, तू सारी बातां नै आपणे ऊपर क्यों ले जा सै? इसका मतलब तन्ने आपणे आप पे भरोसा कोना। तम मेरी दुकान के आगे यू चोरी का माल धर के क्यों बैठे सो? लाला, मुंह संभाल के, किसी ने कही हम चोर सैं, तो हर एक दिन मेरे हाथ में मर्डर हो जाएंगे। इतना सस्ता जो सामान तम बेचण लाग रहे हो मेरी दुकान के आगे, हैं? मेरे ग्राहक तोड़ोगे? यो अपना ताम झाम ठाओ और दफा हो लो आड़े तै। बाबू, कह तो निपटा दूं मामला? अरे बेटे, तू चिंता ना करे, इसने तो मैं धूल की तरियां समार दूंगा। चुरनू पंसारी। के कह रहा है? धूल की ढाल समार दूंगा? तेरे नासां में डोगा चढ़ा दूंगा, भागदा फिरिए फिर। अरे, FIR करवा के आऊंगा थाने में। फालतू बकवास ना करे, ना तो दे के झाड़ू तन्ने जाले झाड़ण का बना दूंगा। आइए तो, आइए तो एक बारी। बता, चेक कर वाला। अरे, तू आके तो देख एक बारी। मैं तेरे नाम की सैनक चढ़ा आऊंगा चौराहे पे। अच्छा, गणेश इधर। आइए, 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 आइए तो, आजा, अरे। चल, चल। मार, मार। आइए। आजा। आइए। अरे आइए, मैं। ये बात, ये बात। चल, चल। ना, चल। मैं तो मार दूंगा। अरे ओए, नू ना सोचिए मैं डरूं। मेरी दुकान, किसी भी कूणे में बड़ूं मैं। हैं? ये सुसरा आ गया सवेरे सवेरे। चल। फालतू बकवास नहीं करेगा, ना तो तू जा रहा है ना त्योहार के दिन। मैं शांत हूँ तो मन्ने शांत रहने दे। अरे के कर लेगा? हाँ? क्या कर लेगा तू? मैं बहुत कुछ कर लूंगा। अरे तू कुछ भी नहीं कर सकता मेरा। हाँ? अभी इतना अरे, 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 सुन। आइए, आइए। अरे सर, परे नै हो ले। फिर बोलेगा, फिर बोलेगा, तुमने तो मैं बीच का मार दूंगा। भीम, पकड़िए के बात मेरा। अरे तू छोड़ दे, आज मैं इसको जान तै मार दूंगा। क्या, बाहर हो ले। चल। देख, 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 देख। जावे नहीं आता। आजा, आजा। चल इधर। ओ भाई, मेरी टाइम सै। तम मन्ने नू बता दो, मेरा पीछा छोड़ण का तम के लोगे? बाबू, लोहा गरम सै, मार दे हथौड़ा। अरे ओ उल्लू के चरखे, इब हथौड़ा कड़े तै ल्याऊं? याद कर, हम किस मकसद आए थे। लाला, ठीक सै, तू नू ए चाहवै सै ना अक हम तेरी दुकान के आगे दुकान ना लावैं, पर म्हारी भी एक शर्त सै, वा तन्ने पूरी करणी पड़ेगी। अरे ओ खसमो, इब्बे बोहणी भी ना होई है, अर दिखे पीसे ना मांग लिए मेरे तै। इतना भी भूंडा टेस्ट ना सै मेरा। के मतलब सै? के चाहिए? मिठाई चाहिए, मिठाई। अर वे भी पूरे पांच डिब्बे। पांच डिब्बे? अरे इसा के पूरे गांव की चूल्हा न्योत करोगे तम? मंजूर हो तो बता, ग्राहकां के आण का टाइम हो रह्या सै। लड़ी लेओ, दीवे लेओ, एक के साथ एक फ्री लेओ। लेओ, लेओ, दिवाली का सामान लेओ। यू सारा सामान नकली बेचे, यू भी नकली, इसकी लुगाई भी नकली, इसका सारा खानदान नकली। सारे नकली। हाँ, और देख देसी घी भी नकली। आज तेरे साथ छुट्टी पड़ी। मत ना लियो, खाओगे बीमार हो जाओगे। मिठाई भी पिछले साल की धरै है मेरा बटा। हाँ, नाश होगा तेरा। लेओ, लेओ, ताजा मिठाई, ताजा फल, ताजा फलाणा ढिकड़ा हो। दीवे, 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 लड़ी, लड़ी, लड़ी। खील लो, खील लो। गोवर्धन पूजियो, अपना गोवर्धन पूजियो। अपनी बहू के फेरे के चंद फेर दिए। लो, लो। दीवे लेओ, दीवे लेओ, ऐंडी दीवे। अरे ओ भाई, रुक्के ना देओ। मन्ने थारी सारी शर्त मंजूर है। फिर कान खोल के सुन ले एक बात, डिब्बे मैं अपनी पसंद के दूंगा। या होई ना बात। बेटे, नू कर, तू तो अपना सामान पैक कर ले इतने, मैं इतने डिब्बे मिठाई के ले आऊं। ले आ बाबू, इतने पैक करूं हूं। चल लाला, गोदाम में। देऊं, देऊं। इतना टाइम ना हमारे को। देऊं, शांति तो रख। देख ले, सारा घर का काम मेरे थोप राख्या है। डांगरां का करूं वो मैं करूं, घर बार का करूं वो मैं करूं, या बूढ़ी बैठी रहे सारा दिन। नू भी नहीं, एक आधा काम इन्ने उन्ने सरका द्यूं। यो देख ले, कुकर कबाड़ा भरया धरया है, के बेरा कद का। फिर इसने सफाई भी चाहिए। एक मिनट का भी चैन ना हो रह्या इस घर में। जिस दिन तै आई हूं ने, उस दिन तै कामे कै लाग रही हूं। सारी उम्र कामे में लिकड़ जागी मेरी तो। त्योहार के दिन भी नौकरानी बना के धर रखी हूं। देख, सारा काम मेरे जिम्मे है इस घर का। नू नहीं, एक आधा काम करवा लूं गेल लाग के। देख कुकर बैठी है, फेर इसने चा भी बना बना दे दियो। मन्ने तो आज के दिन भी सुख चैन नहीं है कती। के बरड़ान लाग रही सै, हैं? अर चैन का जुगाड़ तो जब होवेगा ना, जब तू घर में साफ सफाई करेगी, घर ने साफ राखेगी, जब तो त्योहार आले दिन लक्ष्मी जी आवेंगी। ए री माँ, इस घर की लक्ष्मी तो मैं सूं, अर मैं इतने काम कै लगा रखी हूँ। बता दे, कुकर जाळ्यां में हाथ धंसे पड़े मेरे। फिर अपने बाप तै नू कहती, एक दो नौकर भेज देता तेरी गेल्यां, हैं? काम करती रोवे है, कामचोर किते की। ए री माँ, कामचोर नी कह देगी, सारा दिन इस घर का काम पिट्टूं हूँ मैं, ठीक सै? के कह देगी? फालतू जबान ना काढ़ जाइए मेरे आगे। तेरी टांगां कै बांध के डंडा अर तेरे दांतां तै जाळे साफ करूंगी मैं, बकवास करी तो घणी। हाँ माँ, बेरा है मन्नै इस बात का तो। बीज मरणे तै हजार बार कह राखी है, मन्नै गेल ले जा। उड़े बेरा ना के दूसरा ब्याह कर रह्या है, जो मन्नै ना लेके जाता। ओ बाबा, मैं देख तेरे तै छक्की पड़ी सूं, दो दो आने कितना खवाऊंगी। कई बार समझा राखी, जुबान ना काढ़ा कर मेरे आगे। तेरी वजह तै कितने पंगे हुए हैं घर में, बेरा भी है तने? भाभी राम राम, दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। खुश रहो, सुखी रहो और थम दोनों राजी रहो। हम तो राजी हां देवर, तमने भी दीपावली की शुभकामना। अरी, अर वे ताऊ मंगतू अर छोरा कित जा रहे हैं? अक वे भी किते झाड़ू दे कै हाथ में काम ला रखे सैं? ए री ना चाची, वे तो तड़के के गायब हो रहे हैं। मन्नै तो नू लागे है, काम तै टलदे भाज रहे सैं, कदे काम ना करना पड़ जा घर का। तू भी है ना, मेरे पां छू के अर चाची कह के मन्नै घणी बड़ी बना दे है। नेग तो नेग हो सै, क्यों भाभी? सही कह सै देवर, जीता रह। तू क्या मूर्ति बन के खड़ी होगी, जाके चा बना ले ने। ना ना भाभी, देखो पूरे गांव में जाणा सै, मिठाई बांटणी सै, ठीक सै? और भाई मंगतू आ जा, उस तै कह दियो, दिखे गोवर्धन और दिवाळी पूजा एक साथ मनावेंगे। अच्छा भाभी, राम राम, मैं चालूं सूं। देवर, डब्बा गेल्यां लेके जा। अरे भाभी, बात बात में भूल ए गया। दिवाळी की हार्दिक शुभकामनाएं, मिठाई लाया था थारे ताईं देण ताईं। ठीक है। अच्छा, सांझ ने आइयो टाइम पे। ठीक सै। दो बादाम इस। ए माँ, के इसमें? नीत ने ठिकाणे पर राख ले, चटोरी किते की, सांझ ने खुलेगा यो लक्ष्मी पूजा के टाइम पे। ए माँ, तेरी तो कत्ती माड़ी नीत है। तू तो इसा बिहेव करण लाग री है, जणू तू ल्या के देई है या। ना, तेरा बाबू ल्या के दे के गया है। दिया कदे तेरे बाबू ने इसा डब्बा सीधे कोथलियां में? रहन दे माँ, मेरे बाबू ने तो बेरा ना के के दे रख्या है। तने कोई सी चीज खा भी ना रखी थी, वा भी दी है मेरे बाबू ने तो, ठीक है। माड़ी नीत तू की। चली जा आड़े तै, मन्नै बेरा तेरे बाबू ने म्हारे तै के दे रख्या सै। ठीक सै माँ, मैं त्योहार आले दिन लड़ाई ना करना चाहती। तेरे तो सदा के ये काम सैं। भीम सिंह सुणे, ले एक डिब्बा घरां ले जा, अर आपणी माँ तै मत बता दिए अक मैं चार डिब्बे कित देण जाऊं सूं। बाबू, मन्नै के बेरा तू कित जा सै? कोण कोण बात सै बाबू, जो तू मेरे से ना बताता। अरे ओ रिंग मास्टर, तू घणा हो तो पाकै मत ए। मन्ने तेरे तै जितनी कही सै ना, उतनी कर। अर आपणी माँ तै कती जिक्रा मत कर दिए। ठीक है बाबू। के ठीक सै? कोन्या बताऊं अपनी माँ तै। अरे तन्नै के बता दूं मैं? बेटा, इब तू बालक सै, जिब तू स्याणा होगा ना, तन्नै आपणे आप बेरा लाग जाएगा। ठीक है बाबू। हाँ, समझ गया ना? हाँ। सुणे, इस बात का आपणी माँ तै तो जिक्रा करे मत दिए। हाँ, हाँ। अक मैं कित गया सूं। ठीक है। हाँ, चल। माँ तै जरूर बताणी पड़ेगी, बाबू चार डब्बे लेके कित गया सै, ना तो माँ मन्ने समारेगी, कहवेगी बाबू तेरी गेल गया था, और तन्ने नहीं बताई मेरे तै कित गया है, कित ना गया है। या बात तो जाके माँ तै जाते बताऊँ मैं। लाला जी ना इतना बेकार आदमी है, जो मैं परेशान करके धर दी। न्यू कही थी अक दो ना काम आली दे दे मन्ने दो एक दिन ताईं, पर ना, कती भी नहीं। आप ही भाज गया, यो सारा काम मेरे पल्ले ला के चल्या गया, मर गी माँ। भाभी राम राम। राम राम देवर, राम राम। ये बात कि मैं गलत टाइम पर तो ना आ गए हम? कोई बात ना, कोई बात ना, होया रहे काम में तो इसा ए दिमाग। दिवाळी की बहुत बहुत शुभकामनाएं सेठाणी। ए सरपंचनी, तन्ने भी दिवाळी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। हाँ। ओ ना देवर, थारा तो टाइम ठीक सै आण का, म्हारा काम करण का ए टाइम गलत था। लागै भाभी घणी दुखी हो रही है, कह तो कि मैं थोड़ी बहुत मदद करवाऊं? अच्छा सरपंच साहब, इस मदद की तो घरां मन्ने भी जरूरत थी, उड़े तो तने मेरे तै ना बूझी। इस गांव में और मेरे रहते ग्रामवासी ने किसी चीज की परेशानी हो जा तो के फायदा मेरा सरपंच होण का? ना ना, काम तो मैं आपे कर लूंगी। वो भी, म्हारी लक्ष्मी झाड़ू पोछे तै खुश ना होया करती है, मिठाइयां तै खुश होया करे। ओहो भाभी, मैं तो बात बात में भूल गया, ध्यान कोन्या रही। हम तो दिवाळी की मुबारकबाद देण आए थे। दिवाळी मुबारक। और तमने भी बधाई हो। और वो भी सेठाणी, सारे गांव में डब्बे बांटणे हैं, बता। अर टेम्पू भर के डब्बे मंगवा रखे हैं इस बार। हाँ, वोट भी तो पक्की करनी सै। ठीक है भाभी, गांव सै बड्डा और हमने घर घर जाके डिब्बे बांटणे सैं मिठाई के। सांझ ने फेटेंगे, फेर सांझ ने बैठ के बात करेंगे, दिवाळी मनावेंगे जब। ठीक सै? ठीक सै। चाल सरपंचनी, चाल ले। चलो जी। साची बात तो किसे तै सुणी ए नहीं जाती आज के टाइम में। मैं तो कर लूं काम। कई दिन हो लिए नौं पालिश लाए भी। माँ, ले मिठाई खा। अरे के बात है, आज सारा गाम मने सुगर करके मारोगे के तम? नू बता दे ढेड के बीज, अक तू कित ते मेरी सुपारी ले रह्या सै? माँ, सुपारी कोन्या, मिठाई सै। मिठाई सै? भोत बढ़िया भाई, नया तरीका ढूंढ्या सै मिठाई में जहर मिला के खवा के मारण का। किसने दिया? तेरे लोग ने, मेरे बाबू ने। हैं? मंगतू ने? यानी तेरे बाबू ने? हे मेरे राम, इब ते एक काम कर, मन्ने बस ठा ले तू। यो ए दिन देखणा बाकी था। हाँ, मन्ने नी बेरा था अक मैं घर में सांप पाळ री सूं। हे री माँ, रुक जा ने, क्यों ओवर एक्टिंग कर री सै? अच्छा रे, तम मने इस दुनिया में ते चालते करण की तैयारी कर रे, अर मैं ओवर एक्टिंग भी ना करूं? अरे, तेरे ते किसने कह दी इसमें जहर सै? यो डब्बा तो मेरे बाबू ने दिया सै। या लाला की दुकान पर ते ली थी, या मिठाई दिवाळी के नाम की सै। भाई रोई के, फिर तने या बात मेरे ते पहला क्यूँ ना बताई? अरे, तने बोलण ना मौका दिया। ले देता है फिर। माँ, मेरे बाबू ने पांच डब्बे लिए, उनमें ते एक डब्बा तो मेरे ते दे दिया और चार डब्बे लेकर गया। अरे, मैं बूझण लाग्या, मैं, बाबू, ये चार डब्बे लेकर कित जा सै? बे, तू बाळक सै, तू बड्डा हो जा, जब तने बता दूंगा। मन्ने ऐसा लागे सै, मेरे बाबू का किते चक्कर सै। मने बेरा था, इतना भूंडा मुंह ना, कदे भी कोए आच्छी खबर नी ला सकता। हे राम जी, बस, इब ते मने तू ठा ए ले। हे री माँ, राम जी तने इब ठा लेगा, तने बेरा क्यूकर पाटेगा वे चार लुगाई कौन सै? चार? एक काम कर, आज यो आदमी ना रंगे हाथां पकड़ना सै, मैं बटवाऊंगी इसके डब्बे। हैं? घरां ते कदे चाह पत्ती भी ना ल्या के देता। चल। लहणे भाई, राम राम। राम राम। मने बेरा था अक तेरा त्योहार सुक्का सै। देख, बाळक किस ढाळ बाट देखण लाग रे त्योहार की। अर लहणे देख, आज सै दिवाळी। हाँ, दिवाली आज। अर भाई नू कहा करें, त्योहार खुशियां का त्योहार सही हो। अर देख, म्हारे बालक किस ढाळ बाट देखण लाग रहे। ले, ये दिवाळी की भेंट स्वीकार कर ले। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत। अर अपने परिवार के साथ अर अपने इन बच्चों के साथ, है ना, खुशी खुशी दिवाली मना मेरे भाई। रंगे हाथां पकड़ांगे। अर खुशियां का त्योहार सै भाई, देखिए, अपने बाळकां के साथ ठीक ठाक मनाइए। के सिखा के ल्याया था तू मने, हैं? अपने देवता समान बाबू के खिलाफ सिखावै था तू मने, हैं? अक यो चार लुगाइयां ते डब्बे बांटण गया है। देख, कितना पुन का काम करण लाग रह्या तेरा बाबू, अर तने शर्म नी आई इस पे इल्जाम लगाती हाणा? ए माँ, मन्ने नहीं बेरा था मेरा बाबू यूं डब्बे बांटता गरीब आदमियां ते, गलती हो गई या ते मेरे ते बहुत बड्डी। चाल, ते माफी मांग तोला। माफी मांगेंगे बाबू ते। नमस्ते जी, आप ना बहुत बढ़िया काम करण लाग रहे हो। और यो तो बेरा ना मने के के सिखा के ल्याया था, अक बेरा ना किस लुगाई ते डब्बे देण गया है मेरा बाबू। बाबू, मेरे ते बहुत बड़ी गलती हो गई थी, धोखा लग गया मेरे। और मैं भी इसकी बातां में आ गई थी। भागवान, तेरे छोरे का फौज में ते फोन आया था अक बाबू, त्योहार ने बढ़िया सी खुशी ते मनाइए। अर हो सका तो पड़ोस में ना, सब ते मिठाई के डिब्बे बांटणे सै। उन्ने 50,000 रुपये डिब्बे के नाम के मेरी गोज में पहले ही घलवा दिए, पेटीएम करके। अच्छा, चाल इब सरपंच के ते भी न्योता आ रह्या सै, उड़े जाकर सारे इकट्ठे होकर दिवाळी मनावांगे। मनाऊंगी। अच्छा। हाँ। अरे वो लाला भी मनाणा है, रूस रह्या है। हाँ। हैं? अच्छा भाई साहब। बाबू, ये तो बाबू लाल लतीफ देंगे। अरे तू चिंता ना करे, कती न्यू गाड्डी भरी पड़ी सै यार। चल, आ जा। चल। आए बाबू। हाँ। अच्छा भाई। जय लक्ष्मी माता। हैप्पी दिवाली। अरे लाला, इब अपने दिल ते सारे दुख दरिद्र मिटा दो और घर में शुभ आगमन लक्ष्मी का हुआ है। हर घर में इसी तरह लक्ष्मी मनती रहे, सबके घर में दीपक जलते रहे। जय लक्ष्मी माता। इब ना, जय लक्ष्मी माता। इब ना हम सब ने अपने घरां पूजा भी कर ली और दीवे भी लगा दिए। इब हम के करेंगे, उड़े उड़े दीवे लगा के आवांगे गाम में, जड़े दीवे लगाण कोई नहीं जाता। जो लोग भूल गए हैं, अक भाई म्हारे गांव में ये जगह सब ते पवित्र है, आड़े सारा गांव राम बैठा है, सारा गांव राम बन रहा है। हाँ, सबसे पहला दीवा लगावांगे हम चौपाड़ में। वाह जी, वाह जी, गाड़ी। ये लगावांगे मंदिर में। तीसरा दीवा लगावांगे हम नगर खेड़े पे। नगर खेड़े पे। बहुत बढ़िया। चौथा दीवा लगाइयो जोहड़ पे। पांचवां दीवा लगावांगे हम दादा भैया पे। चलो फिर। एक मिनट, एक वो गीत नी गाया करें इस त्योहार पर? हे राम और लक्ष्मण दशरथ के बेटे, दोनों बन खंड जां। तेजी कोई राम मिले भगवान, राम और लक्ष्मण जैसे। एक दीवा गाय के खूंटे पे भी। हाँ। उन ध्यान ना दो बात है। और तो फिर गौशाला में चल लेंगे। हाँ। चल। चलो, चलो।